Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te mor ekka somoy harap elo, harap mane mo jibe hospitalize olode, te ekkuno gom oye, school ot jar. Te senotte mui video banei nw parong. Anyway, icche video bot mui review gorongotte ikko gaan release oyede Allyang Productions YouTube channel ot. 2 mas obo arli, arli ikkunu 25 tarigot 2 mas obo. Tar mane 25 July ot release oyede ei gaanno. Hintu page page muiyo somoy nw pang, page page roi jeye. Te jai hok, gaanno mui silung, dui tin bar sunyong, bari gom lakke mor. Te mui mone gorong tumi siyo bul by chance nw sile mane gaanno ei video bo description ot mui di dim, tumi siyot jeinei sei pariba goi. Gaanno nangan olode Tui Nw Thele, ba Allyang Productions YouTube channel o naan marileo pei jeba oi, siyot jeinei hi latest gaan release ucche age, se gaanno tumi click gurinei sei pariba. Gaanno concept an olode starting obo yo hero bo milebo hudu se mobile ot, tar poredi at the same time classic o restaurant age, se hotel mane restaurant manager bo, ba hotel manager bo tare hoide ai actor bore, bile delivery ecche, call ecche, ekkena delivery di puribo. Te jiyot nahi delivery de oi, te siyot degede mane ikko morode mane pick up gore order an, parcel an, pijedi dege dangubi actress o. Te atte siyot mane return atte siyot, te puro gaanno te babe babe ejede ai. Je mane je gaanno puro age, siyan bekkani dega jai ai, hudu hi oi siyani. Gaanno jekke sej obo, sekkene bike accident gore. Joriyede olode dangubi Joya Chakma, mane gaanno likke joriye, ebong te mane producer boyo te, director guribar boyo te, aro ei channel owner boyo te, tar sanotte sangadik gurinei tare ektal mane dhonnobad, patturu turu dangubi Joya Chakmare. Te actor actress olakke dangu B Pottom aro B Hojoli. Ebare B mane mui hobor nw pang siyan hi, dujono na, mane coincidence, tarar mane B, pottom B loi starting oi. Sequence an bari dol oye, gaanno hintu slow motion gaan, romantic gaan, dangu Sodor Chakma, tare tumi hono Spotify ot seba, tar paccho gaan release oyon, se bekkun ta gaanno na ekka slow type o gaan, hintu ekdom romantic gaan dole gurinei gai. Te manuccho tare face to face do mui mane ta loi nw degong, hintu tare degile lagede bahut sidi sitte mane ekdom lukki mane manuccho gom age, te tare sonotte mui bahut gom lage, ta gaanun bahut gom lage. Te ei gaanno romantic, se onusare tara shooting gocchon, drone use gocchon, bari dol oye. Ek, diyan tinan scene do mor bari gom lakke. Ekkan scene olode ekdom mono madat, se tareng madat indi drone shot loyon, indi pollegoi sej mane, se mane hub tara dol scenery tara select gocchon, siyan bari gom lakke. Te aro ekkan scenery olode milebo morotto se mane jarot mane oi sunlight eje te se hugo hugo gurinei dege, se scenery an bari gom lakke, siyan fantastic. Tar poredi ekkan scene agede, milebo morotto tara mane muju muju agon, te aste gurinei camera zoom oi, tara dijone pari jadon, te mane belan duber loi na belan uder sen mane binne obode parapang, he. Te se scene ano bari gom lakke, te tengera girede agede dole gurinei, sen gom lakke. Overall mane gaanno scenery selection ani mane sen sequence an bari gom lakke, kahani ano bari dol oye, overall dol oye, hintu ekkan guri mor gom nw lager. 1 mas oye mane 2 mas ode jali views about 76,000, seni gom nw obo, bhei bon lok, parle jiddur paro support goro na. Thik age, Tibire gaanun agediyo tomare mui bar bar hoyong, Tibire gaanun ekdine 1 lakh views pan noi. Ama gaanun mane dol oleyo 1 majeyo mane ami 1 lakh views nw peloi, siyan do ekka osubide oi. Te jai hok, ekkena mane guri do, hintu gaanno torobottun ekkena komjuri elo parapang, mane hi hoide, OTT platform ot do nw degong parapang, hi bul oye nahi. Anyway, jai hok, gaanno tumi support gorana dorkar, ami bekkun support gorana dorkar. Muiyo somoy di nw parong, siyan do tomare hoyong mui. Anyway, ei gaanno bari dol oye, tomare aro pore hujuli gurim, support goccho goi, jiddur paro, gaanno bari dol oye. Te bhei bon lok, icche video bo iddur, jodi gom pele mane ekkena like, comment, share guri theba, ar jodi channel o first time icche de oi, doye gurinei hujuli gurim, ekka channel o subscribe guriba. Lak pebong next video bot, se kam chuna gome thakko, bye bye, take care.